رسول الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم کنا سینئر محمد عالم جتک صاحب، استاد محترم سلطان صاحب، سلطان تو سلطان اسے، اور شاہین صاحب، میر شہباز خان، انجم صاحب، پروفیسر صابر صاحب، کنا مسنکو ایڑ پروفیسر مینگل صاحب اور دا ہال اٹی موجود داسہ کم مروکا کرے ننا سنگت آک، السلام علیکم۔ چونکہ پارہ اسکول ٹی آخری کو پیریڈ کرے، بھاز بور مریک اور بھاز مشکل مریک۔ تو اور آخری کو پیریڈ آ خوانفنگ، ہیت کننگ ہم بھاز مشکل مریک۔ اور داڑے کنے آن مست محترم انگا ادیب آک، سنگت آک ہنداخس بہترین انداز اٹ کرے، ہیت کریر کہ داسہ پین ہیت انا گنجائش رہینگتو۔ تو ای کل آن مالو براہوئی اکیڈمی پاکستان خضدار شاخ انا پوسکن گچین مروکا مچا کابینہ ءِ، است انا لکھ مہر اٹ مبارکباد، دا امید تو پاوہ کہ او زبان، علم، ادب نا خذمت ءِ تینا ذات آن بالاتر مرسا کرور انشاءاللہ تعالی۔ اور اوڑان علاوہ ای کرے تمام ایماندار آ سنگت آک ہرا ننتون دا وخت آ موجود افس، اوفتا مغفرت کے اللہ پاک آن دعا گوٹ کہ اللہ پاک اوفتے جنت الفردوس ٹی جاگہ عطا کے، اور ننے ہم اوفتے تو ہموڑے جنت الفردوس ٹی ملاقات نصیب کے۔ علم، ادب، زبان دا اسٹ تو ایلو لازم و ملزوم ءُ۔ جب تک کہ انسان تینا نیک و بد ءِ پہہ متنے، اوٹی شعور بتنے، او وخت اسکان او کرے، منزل آ سر مننگ نا کرے قابل مفک۔ منزل آ سر مننگ کہ راست انگا کسر اٹ ہننگ بھاز ضروری ءِ۔ اور راست انگا کسر ءِ چائنگ کن علم انا، شعور نا، چاننگ نا، فکر انا، سوچ انا ضرورت ءِ۔ اور اینو الحمدللہ دا وخت اسکان براہوئی اکیڈمی نا کہ کتاب آتا اسہ کیٹلاگ اسے آ نن کاریم کننگ اٹی اُن، خواجہ سلطان صاحب نا تحکمانہ حکم انا مطابق کہ او ہمیشہ کرے سلطان آتے آنبار، ہندن کہ پن تہ سلطان ءِ، ہندن جند تہ سلطان ءِ، حکم ایتک خاص، اور چڑک خلیک ہم، جنگ ہم کیک۔ ای نرنگ اٹی بھاز تیز اٹ، ہندا خاطران دو بفرہ تہ۔ تو اوڑا کاریم کننگ اٹی اُن۔ 2022 اسکان کرے براہوئی اکیڈمی 438 کتاب کرے پرنٹ کرینے دا وخت اسکان۔ 2023 نا کتاب آک اوٹی شامل افس۔ دا بھاز بھلو کاریم اسے۔ دادے یقیناً دا کتاب آتے کرے پٹ و پول کرینو، سنگت آک دافتے آ خواری کرینو، لاچاری کشانو، بے وسی اٹ دا پٹانو، پٹ و پول کرینو، دا کتاب آتے لکھانو۔ اور براہوئی اکیڈمی یعنی تمام اکیڈمی تیٹی کرے، پارہ ماتن ئنا کرے بنگس نا چنائے، اوڑتون ہندا رویہ اختیار کننگانے کہ اودے کل آن کم پیسہ تننگک، اودے داسکان ءِ بلڈنگ اس افک، اودے داسکان ءِ جاگہ اس افک، لیکن اونا باوجود براہوئی اکیڈمی داخس کاریم کننگ اٹی ءِ اور داخس کتاب چھاپنگ اٹی ءِ، یقیناً دا قابل صد ستائش ءُ۔ اور ای اونا کرے کابینہ نا سنگت آک، ہرا اوٹی کاریم کروکا سنگت آکو، اوفتے خراج تحسین پیش کیوہ۔ اور اوڑان علاوہ ای اینو تینا استاد محترم ذوق صاحب نا بارہ اٹ گڑاس لکھاسٹ، لیکن کنے دن خبر الو کہ کنے کرے آزادی ءِ کنا سلب کیک، شاہین صاحب کنے ہتیک داڑے قید کیک تولفک۔ ای کرے قید آن بھاز نروہ، ای آزاد و بندغ اسے اٹ اور آزادی خواوہ۔ خیر، اونا منت وار۔ کہ او کنے دا قابل سمجھا اور تینا گورا کنے جاگہ تس، اسٹیج آ کنے خواہفے، ای اونا منت وار اٹ، اونا ست اور تورو کنا خن تیا۔ داڑان علاوہ ای اسہ چنکو عرض اس کننگ خواوہ کہ ننا کرے اینو کنے بھاز خوشی مس کہ ننا